أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъее гьаб рузман къо бачӀараб къо баракатал, рахӀматал жиндилъ рещтӀунел, рещтӀараб баракатал, рахӀматал нилъее росизе жиндилъ тавфикъ кьуралъун гьабеги Аллагьас. Гьединго нилъеца гьабуращинал лъикӀаб гӀамал, бищунго тӀасияб даражаялдеги бахине гьабун, бищун нилъее хӀажатаб къоялъ къватӀибе бахъизелъун батайги Аллагьас къабулалъун. Нилъ руго гьаб дуниялалда, битӀараб бицанани абизе бегьул нилъ цо гӀуралъ росун унел чагӀи гӀадин чагӀи ругел абун. Сундай дай квер бала, дуниялалда иш речӀчӀилеб, ахираталда иш речӀчӀилеб, кинаб гьабилали лъаларого, хӀайранлъун ругел хӀалалго. Дуниялги къваригӀунеб буго, гьабичӀого гӀолечӀо, хвезе рукӀин холел чагӀиги рихьулел руго, ахиратги къваригӀунеб буго, аб дуниял гьабулаго, ахиратги борчӀулаб буго. Гьанже ахират гьабун абун, дуниялалъул ургъелалъ гъобги гьабизе толей гьечӀо. Гьединал цо хӀайранлъал ругел чагӀи руго нилъ. Гьанже Аллагь гурхӀулев вугелъулха, нилъее Къуръаналдаги руго гурхӀулев абураб сипаталдалъун Аллагь жо гьабураб. Аллагьас нилъее гьагъадинаб хӀайранлъиялъулъ ругел нилъее. Гьанже гӀурусалъ абизе ккелаха спасательный круг абун яги квар рехун, цо батӀи-батӀияб жо хӀалтӀизабулеб буго нилъеда аскӀоб. Мисалалъе, жинда цӀар Ражаблъун, ШагӀбан моцӀлъун, Рамазанилан абун, рузман къойилан абун, гъодинал жинда жанин нилъеца цо гьитӀинаб дагьаб бугониги гӀамалги гьабун, кӀудияб азариде, аза-азариде цӀикӀкӀинаб бахине гъобги гьабун, нилъее гъолъухъ Аллагьас ажру кири кьезе букӀине, нилъ къиямиса къоялъ хвасарлъизе рукӀине. Гьанже шаргӀалъул хӀукму буго, диналъул вацал, мисалалъе, гӀуралъ восун уни яги кьурулъа рехун уни чиясухъе квар реханани, квер бегьанани, гъос гъоб кквечӀунани, босичӀунани, жиндие хвасарлъилъун бугев жо. Гъоб бакӀалда хвезе ханани гъо чи капурлъун хваралъун рикӀкӀуна гъо. Гъодинго жакъа нилъее, мисалалъе, хвасарлъи Аллагьасул рахъалдасан додинал нилъее рещтӀун ругел рахӀматалги нилъеде кколеб, рузман къо нилъеда тӀаде бачӀунеб буго щибаб анкьида жаниб, лъагӀалила жаниб нилъеда рачӀунел руго Ражаб, ШагӀбан, Рамазан абураб моцӀалги. Гьагъал моцӀазулъ нилъеца Аллагьасул рахъалдаса, Аллагьасул нилъее бугеб рахӀмат буго, нилъеда гурхӀун кьолел руго Аллагьас нилъее гъоб. Гьагъа рахӀматал нилъеца Аллагьасул рахъалдаса руге росизе кколей къайдалъ росичӀого танани, хӀакъикъаталда гьадав вортун унев гӀуралъ унев чиясухъе дов спасательный круг рехун долда дов рекӀинчӀо гӀадин, нилъеца гъоб кквечӀого теялдалъун нилъ гьалаклъизе руго. Гьаб дуниялалъул рокъоса къотӀира гъодинаб жоялдаги хурхинчӀого, гъолъул тӀалаб агъазги гьечӀого иналдалъун, нилъее нахъа батулев жо захӀматаб букӀине буго. Нахъа букӀунеб захӀмалъиялдасан жакъа дуниялалъул рокъоб бугеб лаззатги тӀаса бищун нилъ тӀубалароха. Жакъа бугеб цо дагьабго гӀиси бикъинабго лаззаталдасан, рахӀат бахъиялдасан, къиямиса къоялъ ахираталда бугеб кӀудиялъун бугеб лаззатги, хӀалхьиги, Аллагьасул нигӀматалги гьаб кинабго жо босизе кколаха, лъазе кколаха нилъеда. Босулеб гьечӀонани, гьев чиясда нилъеда тӀубараб гӀакълу, полноценный гӀакълу бугев чи абуларо. Гьанже нилъеда лъалеб жо руго, нилъ жанир ругел моцӀал, Ражаб, ШагӀбан, Рамазан, гьаб хириял моцӀал руго, нилъер ахиралде щун буго Ражаб моцӀги, тӀаде щола буго ШагӀбан моцӀ. Гьанже ШагӀбан абураб жоялъул магӀна буго, гӀараб мацӀалда бачӀунеб буго гъоб, ташагӀаба биххун анила, киса-кибеги биххун ин, тӀобитӀин, Аллагьасул рахӀматал цӀобал киса-кибе риххулел, тӀибитӀулел заман буго гьаб. ТӀибитӀун биххун ругелъул, нилъее рекъола гъоб Аллагьасул рахъалдасан бугев жо нилъеда босизе лъай. КигӀан дагьаб бугонаниги гьитӀинаб гьабураб гӀамал, гьале гьаб тӀаде щолеб буго ШагӀбан моцӀалъ, ШагӀбан моцӀалъул хӀурматалъе гӀоло Аллагьас 700-де бахинабулеб буго, кигӀан дагьаб бугониги гӀамал. Гьединго, кигӀан гьитӀинаб бугониги мунагь, гъобго 700 къадаралъ цӀикӀкӀине гьабулила. Нилъеца цо мунагь гуро гьабичӀеб бакӀалда, 700 мунагь хъвазе нилъее бокьинароха, Аллагьасда аскӀоб батизеги бокьинаро, бищун хӀажатаб къо буго, лъихъаса щиб жо щвелали лъалареб ругел заманаялда, нилъецаго гьабизего гьабичӀеб гӀамал нилъеда нахъа чӀун батараб мех мекъсаб гӀамал. Гьелъ нилъее жакъа имамзабазги, гӀалимзабазги, киса-кибеги тӀахьаздаги, нилъее щолай газетаби щолел руго, хъвали бицунеб буго нилъее, нилъеца гьабизе кколебщинаб цӀодорлъи, профилактика гьаб дуниялалда тӀагу рукӀаго, доре щвараб мех гьалаклъичӀого рукӀине. Нилъеда лъалеб жо буго, цо унти багъарараб бакӀалда унти багъариялъе данде ругел профилактикаби хъван лъури тӀула врачаз. Гъо ругел унтиялда данде ругел профилактический жал нилъеца гьаричӀонани, гъоб унти тӀаде бахунеб хӀакъаб жо буго. Гьебго жо буго жакъа нилъее Аллагьасул рахъаласан авараги витӀун, аварагас гӀалимзабаздаги малъун, нилъехъе щвезаб бугеб, гьаб нилъеца щибаб къойил гьабизе кколеб инструкция бугониги, кин алда цӀар лъуниги гьабизе кколеб жо, нилъеца тиялдалъун нилъ гъоб унтулъе ккезе руго, унтиялъ нилъ мекъса рехизе руго, гьалаглъизеги руго. Гьагъаб ШагӀбан муцӀалъул хиралъаби, гӀемерал хиралъаби руго гъозани рицарал. Оласан буго, ШагӀбан муцӀ бугила цо Къуръанал, лъалаха цоги тӀахьазда жани кинаб жо бугеали, Къуръан цоги тӀахьазда данде гӀадинаб жо бугила Ражаб муцӀ. Гьаб ШагӀбан муцӀ бугила цоги аварагзабазда данде нилъер авараг гӀадинаб. Гьединго Рамазан муцӀги бугилаха, кинабниги Аллагьас бижаращинаб халкъалда данде живго БетӀергьан гӀадинаб жо. Цояб-цоялдасан хирияб заман буго нилъеда тӀаде бачӀараб. Гьелъ нилъ цо дагьабго ачалги къазе къоригӀун буго нилъеца, цояго рорчӀизе къоригӀун буго, цояго туркӀизе къоригӀун буго, мажгитазе цӀикӀкӀун хьвадун, хьвадичӀонаниги, бажаричӀонаниги, гьеб хӀарикатлъиги нилъехъа лъугьун гьечӀоха. Мажгиталде хьвадарав нилъехъа лъугьун гьечӀо, гьаб буго нилъер рахъаса нафсалъе бугеб хӀарикатлъи, радал хасго, боголилиго, рогьалилиги как. Гьеб нилъехъа бажаруларо, къалъу как бугониги, ахӀан рагӀалаги, гьанже нилъеда бокьулареб жо буго нилъего абизе, рокъов ресги букӀаго, ригӀиго букӀаго чиясул, какде инчӀони рокъобан как щоларо абураб жо, хӀакъикъа кколеб жо гуро гъоб, щоларин абулеб жо буго, хӀакъикъаталда гьанив вачӀине ресги букӀун, 27 кири щоларо гъоси, цо какил кири щола абураб. ШаргӀалда жакъа, загьиру шаргӀалда гьалдаса ворчӀананиги, бетӀер Аллагьасда цеве щвараб мехалъ, нилъего щвезе бугеб, букӀараб жо нилъеца босичӀолъияласан кутакалда ракӀ ухӀизе буго. Жакъа нилъехъе щвезе рес букӀарал цо хасал цо документалги гьарун, хӀукуматалъул рахъалъ щвезе букӀарал миллионал, гӀумруялъго хӀалтӀичӀого гӀодов кӀун рихьихьизе рес букӀарал миллионал рорчӀун кодоса анани, жакъа кигӀан нилъе ракӀ ухӀилари? БухӀула. Гьелдасаги азарго нуха цӀикӀкӀун ракӀ ухӀизе буго нилъей, гьадинал моцӀалги, гьадинал жалги нилъеда тӀадеги щун, нилъеда бихьизеги бихьун, нилъ жаниги рукӀун, нилъеца мунагьалги гьарун, борчӀунги ун, къиямасеб къоялъ тӀадеги рахъун, хӀисаб-суалалъе дуца цӀадирабазда лъезе жо батичӀеб мехалъ. ХӀакъикъат гьединаб буго, диналъул вацал, хӀакъикъат гьединаб буго, нилъее цо боржун рахъуни гьечӀо нилъ. Гьаб дуниялалъул берцинлъиялъги, гьаб дуниялалъул магӀишаталъги, руччабазги, лъималазги гуккун нилъ цо батӀияб рахъалде цӀан унел руго. А хӀакъикъат Аллагьас нилъ рижиги, сунда гӀоло рижун руго нилъеда, шаргӀалда данде кколареб цо жо гьабулеб мехалъ ургъуларев чи, гъоларев чиясул гьадинаб жо букӀуна, диналъул вацал, мунагь гьаби цо жо буго. Мунагь лъугьинги цоги жо буго. Мунагьалде кколарев чи вукӀунаро. Цо ццин бахъараб мехалъ, гъодинаб мехалъ цо шайтӀан бергьун лъугьине бегьула. Амма чияс преднамеренно планалги рахъун мунагь гьабулеб жоги батӀияб букӀинарищха? Гъодиналде сверун руго жакъа нилъер гӀамал-тӀабигӀат. Цоцазда гьоркьоб хьвада-чӀвадиялъулги, цоцазда гьоркьоб кӀалъаялъулги, рукӀа-рахъиналъулги, нилъер бусурбабазул жамагӀат, общество, нилъее лъугьун бугеб жоялъухъ балагьанани. Сунца тӀамулел руго нилъ гьаб жо гьабизе? БатӀияб жо гьечӀо, гьаб дуниялалъул боцӀи буго. Мисалалъе, Аллагьасда аскӀов нуца хӀисаб, жакъа нилъеда аскӀов кӀудияб даража-макъамалда вугев чи вуго, дуниялалъул боцӀи рехун тарав чи гьечӀищха? Дуниялалъул боцӀи рехун танани, кверги хьвагӀанани, гъов нилъеца загьидил цӀарги лъола гъосда. Гьанже къиямасеб къоялъ Аллагьасда аскӀов гъос рехун тараб жоялъул гьадигӀанаб къимат гьечӀеб жо гьечӀищ гъоб? Дуниял, боцӀи. Гъожо буго Аллагьасда аскӀов къадарго къиматго гьечӀеб жо рехун тун батуйнав Аллагьас гъоси щиб ха кьелеб? Гъоси гьабураб гӀамалалъухъ кьела кьолеб жо, амма дуниял рехун туйнаб жо кьоларо. ГьедигӀанги къиматги къадруги Аллагьасда аскӀоб гьечӀеб жо бакӀарулаго, нилъерго гӀумру ине гьабунин абун абизе ккелаха, Аллагьасда цере рахъараб къоялъ нилъеца. Гьелъ нилъ вац-яцалго барщана, диналъул вацазда гьоркьоги мекъса кӀалъазе, хьвадизеги ккана гьеб боцӀи-мал сабаблъун. Цо дагьабниги цоя-цоязе уступкаялде инего кӀвечӀолъиялъ нилъеда. Жакъа гьанже киса-киреги щолеб заман буго, диналъул вацал, нилъ. Радал гьанив вугев чи къасиялде Москвалде щвезе рес буго. Бокьараб бакӀалде щвезе рес буго, гьанже машиналда рекӀун кӀиго сагӀаталъ МахӀачхъалаялде, кӀиго сагӀаталъ Москвалде балеб буго. Гьанже нилъее къоригӀун буго жо щиб бугеб, нилъеда жаниб бугеб, нилъерго гӀамал-тӀабигӀат, динул ислам, берцинаб тӀабигӀат-гӀамал гӀадамазда бихьизабизе. ГӀадамазда бихьизабизе. Дубайхунги щун, мисалалъе, капураб ракьалъавун нилъеца, Дубайхунги щун. Жакъа дол чагӀазда нилъерго динул исламалъул берцинлъиги, нилъерго тӀабигӀат-гӀамалалъул берцинлъи, нилъ цоцазда гьоркьоб кин рукӀунел ругел, хӀакъикъаталда динул ислам щиб жо бугеб? Нилъерас, нилъер гӀадамаз гьабулеб дова церекараб бакӀалда рагъиги, церекараб бакӀалда кьурдиги. Додинаб жойищ ислам бугеб, хӀакъикъаталда тӀаса гъоркье лъугьинги, берцинго гӀадамазда кӀалъайги, херал, бецал, гӀисиназул, руччабазул адаб-хӀурмат гьабиги. Гьадаб тӀабигӀат-гӀамал бихьизе нилъеца гьабунани, дол нилъеда хадур рачӀунел лъазе ккола нилъеда. Щай дица абулеб рачӀунел ругин абун, щайгурелъул, доб гӀарабазул аварагасул заманалъ, аварагасул заманалда хадуб доб заман букӀана, торговля развитый заман букӀана доб, кутакалда. Даран-базаралъ, дуниялалъул ункъабго бокӀоналде щолел рукӀана гӀарабал, караваналги рачун. Дол рачӀарал гӀарабазул гӀамал-тӀабигӀатги, дозда цоцазда гьоркьоб бугеб адаб-хӀурматги, дозул тӀабигӀаталъул берцинлъиги, динги гьадаб бугеб бихьун, цо чи гури, кӀиго чи гури, тӀубарал хӀукуматал исламалде рачӀуна, диналъул вацал. ТӀубарал хӀукуматал. Гьагъадин жакъа нилъеца нилъер тӀабигӀат-гӀамал квеша бихьизабиялдалъун, исламалде вачӀине вукӀарав чи исламалде вачӀинчӀого хутӀи, мун исламалдасан къватӀи гӀадина жо бугила. ШаргӀалъул цӀадирабазда кӀиябго цого жо буго, цого мунагь бугеб жо буго. Жакъа мисалалъе вачӀанани, нилъер росулъе цо батӀияб диналъул чи вачӀана. Нилъер гьаб бакӀ буго, мугӀрузул бакӀ, природаги буги, гьадинаб бакӀги бокьун, гьанихун цо минаги босана. ВачӀа нилъеца гъосда исламалде ахӀизе кколелъул гьагъо. Ле, вачӀа диналъул вац, бусурманлъизе, нижеда цадахъ мажгиталдеги хьвадизе, нижер динги босизилав, гьанилъе цоцазда гьоркьоб бугеб отношение, гӀадамазул цоцадехун бугеб отношение, рос-лъадиялъул сабаб бихьун, лъимал эбелалъухъ гӀенеккулечӀолъиялъухъ балагьун, мугӀалимасул лъималаз гьабулечӀо адабалъухъ балагьун, гьаб кинабго жо бихьани, гъов чи вачӀинадай жакъа динул исламалде. Жакъа нилъеца гьикъе суал, нилъер тӀабигӀат-гӀамал бихьун, цониги чи исламалде вачӀинадай? ВачӀунароха. ВачӀунгутӀиялъе сабаб нилъ ккана. Гьанже ккана гъов чи исламалде гьукъиялъе сабаблъун нилъ ккана. Нилъ исламалдаса къватӀи гӀадина жо буго гъоб. Гъоб тӀасан исходить гьаре, диналъул вацал, нилъерго тӀабигӀат-гӀамал, нилъеда цоцазда гьоркьоб лъикӀ рукӀине гьукъулеб жо цохӀо шайтӀан гурониги гьечӀо. ТӀаса гъоркье лъугьинеги, гьалда релълъараб кинабниги жо диналдасан борцун гьабизе, ругьунлъизе къваригӀун руго нилъ. ЗахӀматаб жо буго, бугонаниги, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьеб жо кквезе, гьеб жо гьабизе, гьединалъун рукӀине, хӀакъикъиял бусурбабилъун рукӀине. Нилъ хӀакъикъиял бусурбабилъун ругегӀан заманаялъ, нилъ тӀаса ине гьечӀо, киданиги тӀадегӀанлъулел, эхедегӀанлъулел рукӀун гурого. Исламалда жаниб, мисалалъе, киналниги нужеца хӀисаб гьабе, жакъа капурзабахъе бугилан нилъеца бугещинаб гӀелму, астрономия батаниги, гъобго алгебра батаниги, физика батаниги, химия батаниги, гьаб кинабниги жоялъул, гьаб гӀелмабазул, гьаб нилъеца абулеб гӀелмабазул кьучӀда киналниги бусурбаби руго. Бусурбабаз байбихьараб буго гьаб кинабниги. Кин байбихьараб? Гъол бусурбаби рукӀана гъоб заманаялъ жиндирго ургъел гуро, жиндирго вацасулги, жиндирго жанивги обществоялъулги ургъел гьабулел гӀадамал. Гъодинал рукӀиналъ, гъодинал жоги гъозухъа лъугьуни бажарулеб букӀана. Аллагьас къуват, гьунар, тавфикъ кьолеб букӀана гъодинал рукӀиналъ. Жакъа нилъее тавфикъ кьолеб гьечӀо Аллагьас гъоб жо гьабизе. Щай? Щайгурелъул щивасул, яни, пикру хӀалтӀула, лъикӀ вукӀина дун. Гьаб гьекъолеб жоги мекъ жо букӀин лъалеб буго, гьабги тела. БухӀулебги мекъса буго лъала, гьабги тела. Какдеги дун хьвадила, лъикӀа гӀамалги дица гьабила, пикру хӀалтӀула щивасул рекӀелъ, амма гъозул рагӀалде бахъинабизе нилъеда кӀоларо. Щай? Щайгурелъул гъоб буго Аллагьас нилъее тавфикъ гьечӀолъи. Гъолъие тавфикъ кьолечӀо, Аллагьас абулеб буго: «Мун, дур гӀамалги, мунги жакъа жеги гьеб дир рахӀматалъе мустахӀикъал гьечӀо». Гьеб жо буго, гъолъул тӀокӀаб значение гьечӀо гъоб. Жакъа нилъеда лъай, нилъер гӀамал-тӀабигӀаталъухъ балагьун, щив сунде вуссун вугев жакъа. Дица гьабулеб хӀалтӀиялъухъ балагье, гьелдаса рекъон лъала чиясул Аллагь кин гъосухъ валагьун вугевали. Щиб хӀалтӀи дица гьабулеб бугеб, гьалда рекъон Аллагьас баракат бугеб хӀалтӀи гьабизеш тӀамун вугев гъов, гьадинго баракатго гьечӀеб, гьадинго суялде вуссине вунищ вугев гӀумру гӀадада хвезабизе. Гьанже гьаб ШагӀбаналъулги бицунаго, алъуб буго цо Лайлатул Бараат абулеб цо сордо буго, 15-ялъ букӀунеб жо буго, гъоб кутакал хирияб сордо буго, 15-яб къо кӀал кквезеги хирияб къо буго. Гьадинаб Муса аварагасда, дов хьвадулев чи вукӀиндалха, хьвадулаго цо бакӀалда берцинаб кӀудияб хъахӀаб кьуру бихьанила. Гъолъул гӀажаиблъиялъухъги хӀайранлъун, валлагь, сверун лъугьун вукӀаго, Аллагьас гьатиф ахӀанила Муса, бокьун бугищали кьуруялда жаниб бугеб жо бихьизе дуейилан. Гьаб кьуру Аллагьас хъалхьизабун рагьун бачӀанила гъосие. Ва жанив вугоанила цо чи, гӀодовги вукӀун, гъотӀола гъоркь гӀодовги вукӀун, Аллагьасе гӀибадат гьабулев. АскӀоб гьадинаб тӀинаб лъим гьекъезе лъимги бугила, гъосул кваназе квенги бугила аскӀоб. Гьанчи хӀажаиблъанила Муса, Мусаца абунила: «Я БетӀергьан Аллагьил, гьанчи гьав чи гьадигӀан кутакала хьихьун вугин хадуца. Кутакала цӀакъ вокьулев чи ватилин дуе гьав». Гъадин хьихьизе ккани щибниги магӀишат гьабичӀого Аллагьас. Гъосда гьикъараб мехалъ гъос абун буго 400 сон бугин жиндир гьадин Аллагьасе гӀибадатги гьабун. Муса аварагасда абулеб буго: «Я Мусайила, гьесул гьеб 400 соналъ гьедин щибниги хӀалтӀиги гьабичӀого гӀодовги вукӀун гьабураб гӀибадаталдасан ШагӀбан башарлъараб мехалъ ккураб, кӀал ккураб бусурманчиясул цо кӀал бергьунин», - абун. 15-ялъ гьабураб, ккураб. Гьеб мехалъ Муса аварагас абуна: «Ву, дун вугеванищ гьев МухӀаммад аварагасул умматалдасан». Гьединал чӀахӀи-чӀахӀиял аварагас, щивав аварагас анищ гьабураб жо буго МухӀаммад аварагасул умматалдасан ватизе жив. Авараглъун гурев, живго простой, рядовой чилъун ватизе. Жакъа нилъ ратун гьечӀищали чагӀи, аварагзабазе, додинал чӀахӀи-чӀахӀиял чагӀазе кьечӀеб Аллагьасул рахъалъан рахӀматги кьун. Кибха бугеб нилъер шукру Аллагьасе гьабулеб? Шукур гьаби щиб кколеб нилъ? Гъоб диналъ нилъ ругеб бакӀалъ нилъеца нилъерго диналъул адаб-хӀурмат гьаби. Нилъеца гьабичӀо, нилъеца гьабизе бугелъул адаб-хӀурмат. Аллагьасул рахъалъан жакъа дие кьураб исламалъул, бусурманлъиялъул шукур киб бугеб дир? ХӀалица гурони балеб какалищ, бокьани бокьичӀого кколеб кӀалищ? Бараб какалдасанги, ккураб кӀалалдасанги щолареб асаралдасанищ? Аллагьасе гьабулеб гӀасилъи. Бокьараб те, зина букӀа, гьекъолеб-гьекъолди букӀа. Гьелдаса щолеб гӀадинаб лаззат щвечӀого Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталдасан ине руго нилъ дуниялалдаса. А хӀакъикъаталда гьагъаб лаззат кӀоченабулеб лаззатлъидал букӀунеб Аллагьасе балеб какалъулъги, кколеб кӀалалъулъги, гьабулеб гӀибадаталъулъги. Щвезе ккола нилъее гъоб. Нилъее щвелищ гъоб, нилъеда букӀине кколеб нилъеца гьабулеб гьечӀо, тӀаса-маса халатлъан гурого гьабулеб гьечӀо. Гьедин Аллагьасул рахъалъан нилъее ругел рахӀматалги, цӀобалги, гьал тӀаде чвахулел рукӀуна нилъеда щибаб гӀужалъ, рогьалил гӀуж абун букӀуна, бакъанил гӀуж абун букӀуна, къаси радакьил гӀуж абун букӀуна. Гьанже гьединго гьал хириял моцӀалго Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, гьал гьагъал именно хириял гӀужазда тӀасаги бищун, гьагъал заманалда жаниб гӀибадат-гӀамал гьабизе. Дол Абу Бакар асхӀабха кинавниги асхӀабзабазда гьоркьосан бищунго хира гьавуна гъов. Аварагас абулеб буго, гъов цо хасаб гӀибадаталдалъун, цо хасаб гӀамалалдалъун хиралъичӀила. Абу Бакар асхӀабасда лъанила, мисалалъе, жакъа буго рузман къо. Рузман къоялъул гьаризе лъикӀалщинал гӀамалал щал ругел. Унтарасухъе ваккине ин, хабатӀе зиярат гьаби, дугӀа-алхӀам гьаби, черх чури, гьал релълъарал кинаниги жал аварагас гъоб къоялъул хиралъаби рикӀкӀанила, гьал кинаниги Абу Бакар асхӀабас гьабун ратанила. Гьанже гьагъав Абу Бакар асхӀаб аварагас абулеб буго, гьале гьаб жоялдалъун хиралъанилха ав. Нилъеда, мисалалъе, гъов цо хасаб бакӀалде вахинавуна Аллагьас, жив жанив вугев заман лъан гъосда. Рогьалил гӀужалъ щиб гьабизе бугеб, къалъул гӀужалъ щиб бугеб, гьагъаб нилъеда кӀочен тоге, диналъул вацал. ДугӀагӀаги элементарный, цо рузман къоялъ гӀаги нилъеца цебе кверги ккун ракӀ-ракӀалъ Аллагьасе дугӀагӀаги гьабизе. Жаниб бугелъулха Аллагь, жаниб хӀакъикъаталда дугӀа къабулаб заман, сагӀат тӀаде ккезабейиланги гьарун Аллагьасда гьаризе. Нилъеда бищун жо бажаричӀони, гьеб гӀаги нилъеца гьабизе ккеларищ. Нилъехъа лъугьунареб, бажарулареб жо буго, мисалалъе, садакъа гӀемераб хайрат гьабун. Щиб чияс, мисалалъе, 50 гъурущ бугоха, нилъее погода гьабулеб жо 50 гъурущ гуроха. ВачӀуни къоялъ мажгиталъул кассаялде рехана, яги цо мискин-пакъирасе кьуна, ятим ватана нилъер росулъ лъала щив вугевали. ХӀатта мас лъачӀого гъосие кьуна. Гъо жо буго нилъее къемисеб къоялъ Аллагьасда аскӀоб батизе бугеб жо хӀакъикъаталда. Нилъ жинде хӀажатлъизе ругел, жакъа нилъедаги чувствовать гьабулари кодоса аравлъи. Амма кутакала батизе бугеб жо буго гъо жо. Нилъеца жого гуреб жойила ккоге гъоб, садакъа хайратги дагьаб кьолеб жо гьечӀеб бищунго, лъикӀаб садакъа щибила бугеб? Мискинлъиялда хӀинкъиги букӀун, бечелъиялде хьулги букӀун кьураб жо. Нилъер киназего рекӀелъ гьеб жо буго жакъа, мискинлъиялдаса хӀинкъиги буго, бечелъиялде хьулги буго. Гьединан цо 10 гъурущ, цо гъурущ кье нилъеца садакъа гьабе. Гьабе, щибаб рузман къоялъ нилъерго гӀадат билълъанхъинабе гъодин гьабун. Аллагь, нилъедаги чувствовать гьабуларо гъо жо, Аллагьасда цебе щвана къват нилъее батизеги бугеб жо буго гъо. Нилъ лъикӀаб жо малъулеб мехалъ чиясда босизе гӀакълу букӀине ккола, диналъул вацал. Нилъеда аварагас гьагъаб гощина жо хӀадисалги, Къуръаналги, садакъаялъулги, нилъер хьвада-чӀвадиялъулги бицун тун хадусала, нилъехъе гъобги щун хадусала, нилъ хьвади мекъса, гьев жо нилъецаго нилъеего хӀужалъун букӀине бугеб жо буго гъоб. Нилъеда жакъа рагӀулеб бугебщинаб жо, бихьулеб бугебщинаб жо исламалъул диналда жаниб къемисе къоялъ, нилъер кӀалда печатги чӀван гӀундуз бицине буго, дуда рагӀизабун букӀана. Беразги бихь абизе буго, дуда бихьун букӀана. Кинабниги лага кӀалъазе бугелъулха. Гьелъ нилъеца нилъ жанир ругел заманги бакӀги кинабго жоги хал гьабун, цо рачӀа цо дагьабго нилъеца цогали лъезе Аллагьасул рахъалдехун. Нуж божа Аллагьас нилъеда данде анцӀго лъола. Гьеб жоялъе цо дагь сабруги яхӀги къоригӀун буго нилъее. ТӀокӀа цо кӀудияб жо бажарулел чагӀи нилъ гьечӀонаниги, цо гьитӀинабго къайдалъ, цо гӀамал-тӀабигӀаталъул рахъалъан букӀаниги, какде рачӀиналъул къайдалъул рахъалъан букӀаниги, цо дагьабго хисизе рачӀа нилъ, нилъеца. Нилъ вечно недовольный чагӀи руго, гӀумруялъ недовольный руго нилъ, тӀад ругел хӀакимасаса недовольный рукӀуна нилъ. Недовольство буго нилъее, нилъерго гӀамалалъул бугеб жо. ЛъикӀал чагӀазда тӀаде квешав чи Аллагьас тӀамуларо, диналъул вацал. ХӀадис буго аварагас, вукӀине гьечӀила гьединав чи илан. Квешал чагӀазда тӀадеги лъикӀав чи тӀамуларо. Нилъее лъикӀав чи тӀадеги бокьун батанани, лъикӀав дибирги цеве бокьун батанани, рачӀа нилъеца нилъерго гӀамал хисизаби, Аллагьас автоматически хисула гъов чи. Аллагьас гьунарги, тавфикъги, къуватги кьеги, гьаб кинабниги жо тӀоцеб гьабизе диегоги, хадув киназегоги. Гьанже жакъа нилъее рузман къоги бугелъул, нилъеца цо дугӀаялъул бица бахъин гьабун букӀана. Гьанже къабуллъиялде хьулгун цо гьитӀинаб дугӀа гьабила нилъеца. Нужеца амин лабиха. Гьаб рузман къоялъул бугеб хасабаздасан буго, гьалъул бихьизабураб цо хасаб жо буго, дугӀа къабулал заман бугила, нилъеца щиб жинда жани гьараниги, гьарараб жо Аллагьас кьезе бугила. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. РахӀману РахӀимасул нигӀматазда дандбитӀун шукру гьабизе лъалел агънияал цӀикӀкӀайги. Исламият тарбият лъималазе гьабулел лъикӀал улбузул баркат киназего гӀамлъайги. ГӀакълу бацӀцӀадаб кьеги, боцӀи хӀалалаб кьеги, бацӀцӀадго динул ислам цӀунизе тавфикъ кьеги. Тавбу ризкъи гьабеги, такъваялда хутӀаги, тавабур рахӀимасул рахӀму цӀоб гӀатӀилъайги. РакӀазе хӀаят щвайги, чурхдул нуралъ гвангъайги, нафсул амараталда кьилилъезе хӀалкӀвайги. ХӀасадалъул нух къазе къуватаб иман кьеги, ихӀсан камил гьабизе квер Аллагьас бакъайги. Куфру-нифакъалдасан рацӀцӀадаллъун гьареги, ракӀги мацӀги хилипаб къавмалдасан цӀунайги. РацӀцӀадал умумузул ирсилал камугеги, агьлу тасаввуфалъул силсилат къотӀугеги. БатӀинияб гӀелму щун магӀрифат Аллагь лъай ризкъи кьеги, Къуръаналъул асрарал каранда расхвалъайги, Расуласул хӀадисал ричӀчӀулеллъун гьареги, ричӀчӀаразул нух ккурал атбагӀаллъун хутӀайги. Абул Къасим Магьди имам вахъиндал, гьалмагълъи досулгун ккайги. ГӀиса гӀодов рещтӀиндал, рохалида данчӀвайги. Рохалилал гурони хабарал рагӀугеги. РагӀарабгин бихьараб хӀехьезе сабру кьеги. Сакратул-мавт бихьараб, хвалил кьогӀлъи чӀамарал, дуниялалдасан арал, умумузул арвахӀал барзахалда ратайги. БетӀергьан Аллагь гурхӀун, рухӀ иманалда бахъун, изда хадуб унеб къо нилъеги рохеллъайги. Хадуб бачӀунеб гӀелги Аллагьас тӀобитӀайги. Исламияб шаригӀат цӀи гьабулел ратайги. ЦӀияб гӀасрудул авал, ахир кидал лъалареб, агьлул къибла цолъулеб заманалъун батайги. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. تقبل دعاءنا بحرمة سر سورة الفاتحة.